Mihtsürübo nüsa alala kilim Thrünpuh amuzho salüm khiungshihchoh. Kilim shido inü yo YouTube channel ching kide update müsüde müde i Facebook ching yo followers bo o tümüpürünü ju ching yo dollars bo yanchoh. Jumonü kilim shido i YouTube ching kide active müla tütüshe inü ki inü mo ching ju shak khülang isa mihtsürü rangdung kide lade arübah lenü kheakü isa alomi kiulongthsü ching thsang, Thrünpuh kiulongthsü ching thsang to. Church line thsüthsüshe, tüsho isa yo society, alomi yo society ching thsüthsüshe, kiulongpung alala ching isa kide küpkhukla. Mihtsürü mihtsürübo to, künangde advance thsüchoh isa ju mukhuk, isa mihtsürübo. Isa ju tsüde akheam kilim lang ade isa Yimkhiungrübo. Tüle ju tümünü isa khülang ki, nüsanü she thsüthsüshe lümakheang, tüsho inü khülang ki ha ching nüsa kilim thanaknü la. Isa mihtsürübo ha, tümüsüki church line ki thsüthsüshe isa küpkhukla. Tüsho alomi kiulongthsü ching thsüthsüshe tümüsüki küpkhukla. Society alala ching. Ha ju isanü khülang ki yimakheanü. Isa ha de tümüsükinü küpkhukla. Alomi ching, mihtsürü mihtsürübo alala kinü society ching küpkhuk de müla de. Church ching she müküpkhuk, tüsho alomi kiulongthsü ching she arü müküpkhuk. Tümüpürü dükshi yo arü she, mihtsürü mihtsürübo effort thsükhukla. Tümüde, kiunisho tsürü junü arü, kehila. Service sürü hila. Tütüshe isa mihtsürübo service sürü junü müla, kheakü khürü lang akhiukchoh de. Jumonü church ching she thsüthsüshe isa ju, kheakü, tsüde isa yo income to, church ching she thsüthsüshe isa ju küpkhukde la, tümüsükinü service sürü junü khüla. Tüle isanü ha ching khülang ki püakheanü to. Isa mihtsürübo ha, atanü tümüsükinü isa küpkhukla lesho. Isa mihtsürübo atanü isa Catholic school hamba marükinü isa amükheah lim ju advance müde wa to. Jumonü kheakü, ruksa atanü Catholic school hamba marüki junü isa ju to. Isa Catholic school amüzo isa yo area ching a. Adelang thade arübah lenü kheakü isa küpkhukchoh wa cho. Amükheah rike müla wa, kheakü khürü lang kheakü school, Catholic school bo arübah lenü isa guchungkhi de müla wa. School atsü hamba marüki junü isa ju küpkhukde la la, kheakü mihtsürü müyampuh. Catholic yo school hamba arübah sho yanlua ba de lang arü la, lümakheah ye. Kheakü tümüsüki isa Catholic school kheakü, alala de thachoh. Regret thsükhi amütsü de. Church she isa küpkhukla wa, alomi kiulongthsü she küpkhukla wa. Education amükheah la sho lang isa ju church she kheakü. Mihtsürü ahihkhüh service de sho, 10 percent ala chowa de wü. Ju chingnü isa church she khümkhi chongde, society thsüshi chongde. Tüsho alomi shi kiulongthsü ching she thsüthsüshe. To, service ju ahihkhüh la sho, contribution ju ahihkhüh la chole. Cho alomi kiulongthsü she thsüthsüshe sho yi chowa de wü. Tütüshe isa mulong duksübea isa Yimkhiungrübo ha. Atanü school atsü ju mulude arü la, jumonü kheakü isa küpkhukchoh de. Kheakü isa mihtsürübo, kheakü service sürü khülang mahne. To, choki de arü rübo ha she thsüthsüshe isa pünyirü yo district ching de, Saint John ching khürü ahihbe service nükhi ahihkhüh la. Tha kheakü lümakheah ye. Atanü Catholic school sü, mürünü hamba arübah sho, yanlua ba de lang, tümüsükinü. Khülang ki tsüde lümakheah limberübo. Yanlua ba de lang arübah kheakü, amükheah sü mülade otoba. Khürü lang isa mihtsürübo sho, Catholic school la, kide adung dosa la. La kheakü khürü lang beyok de müla. Kheakü khürü lang school hamba arü de la. Tütüshe akhürü le ashurü, tsüde huge difference la so de. Jumonü isa ha, limmi bia michi bia. Isa mihtsürü she kheakü, gurhang anu bia. Kheakü, isa mihtsürübo, kheakü, church ching she thsüthsüshe. Kheakü amünü, amükheah, mihtsürü she amükheah la wa lang service she ju de kü bucho wa de wü. Amükheah müla sho, kümkhi she service la biyong ba. Jumonü, kheakü khülang amükheah ching she, Catholic school hamba arübah lenü kheakü, amükheah de kheakü service yangde to cho Thrünpuhnü müjoba. Tütüshe mürü nangde nü miyampuh yiba isa ju. Jumonü kheaküa society alala alomi kiulongthsü yo thsang, kheaküa church ching thsang, isa ju kheaküa. Kholarü khülang shibah, alutinü khülang shibah, mürü alala yam ching donation chang da thsübah ju lang kamchoh. Isa mihtsürübo alarü khülang mahne lakhi she kheang. Isa mihtsürü ju alarü khe müla. Isa mihtsürü alarü khülang mahne lakhi ju, alalanü müruchoh kheaküa. De, bosta ju, shukham balang alalanü ju ching lang müruda lakhi junochoh. Alarü khülang mahne lakhi she. Püdükhi arabah choh adobo. Nyaksha ibyak bükam choh adobo. Do. Mürü junü mürü donation lang archoh le münü. Khülang ya püpü yam la le münü. I thiyam simbim ba she süsü she, i Dimapur chang ade, Kohima chang ade, do ju lang shuka aso alo. Do. Jumonü isa mihtsürü go she she, lama cha sho, jila mjila de. Kheaküa mürü alarü kam gde ato khijuni kheaküa, church ching she süshe müküpkok. Alomi kiulongthsü ching she müküpkok. Tümüde amükheah ju atanü ara. Thangi ba ardo ba. De, alala kiulong ching, school atsü, Catholic yo school ju mürü, biak ba le nü mürü, chedar shi do ba. De she isa alomi ching yanlua ba kheahibah la kheanü kheaküa, isa ju kheaküa, education ju yanlua ba do ba kheaküa. Do, ayanlua ki lümlung ha mütsü ju de. Yanlua ba ba le nü kheaküa lang kheaküa ju sü yanlua ba ki sü. Tode arüchoh ba, tode miki de arüchoh le münü. Ashuri le akhu ra do. Tümü ching le she miyampuh atsü choh de. Jumonü kheaküa lang she isa mihtsürübo gurhang alomi inü wala. De. Alomi ching service müla sho do. Church she. Isa ju thinning kiulongthsü ching la ngo alomi ching society ju la le. Sho service müla de ba sho, town sa wa wa. De sho alomi kiulongthsü süshe service müla sho she chak she atsü wala de. De. Sa yo chi ro kyak che chi zwa le. Ridi singa mugu che bu gukla. De sho ju sing. Nüsa nü kola ra so che chi ang de de bu gukla. De de she münü. Alarü bo junü, sho junü lang ji wa le nü, thulu alu shi wa de de ma alala she süshe. Mü dre mürang de. De she isa ju kini kiungda. Alala ju gukwa ri kinü. Alomi kiulongthsü she süshe gukwa cho. Thrünpuh kiulongthsü she gukwa cho. Tümüde, amükheah ajo ha, adanü hamba amar hijunü, isa kide gukwa cho de, lümüchi ala, limbirü, isa mihtsürübo, kiulongthsü kheah sho do. Tsüde limto müchi da ra la, jumonü isa kide gukwa cho de, mirhimo ching chang, shihimo ching chang. Jumonü kheaküa lang she isa mihtsürübo kheaküa school atsü bo arü de la, kheaküa. Isa nü mokina, kheaküa khechi chi wa le nü, service rü nü shang de dangkhen dam de, Thrünpuh kiulongthsü she, süshe, alomi kiulongthsü rübo nü süshe, isa yo akin dangkhen dam ching, isa alala nü Thrünpuh kilim müshu wa le nü, isa lobong ching she, süshe, service ra hi ka kyok ba, mürü nang de, do, trezü tre do ha, kide müla de, kheaküa service ra hi ka arü sho, mürü rung achi so ba, jujunü trezü tre do gümde süshe so ba, de she service re müla, trezü tre do ra hi ka kyok ba so, society alala ching süshe. Jumonü service re mung jangde de lang. Kheaküa isa akin dangkhen dam ching ju zode alawi ade dikhi inü ha isa mihtsürübo kilim thakhung amükheah shi so mak shin salala.